Ala, a naq Xhunik. Ala, cha, tom ach, hombre. Max ok hin mul b'ay Komam Dios. Kax max ok hin mul ha sataq, pero nani mata chin ha cha' axka junoq heb' ha mulnajwom. Ala, tom ach, hombre. Tzet xan kay eli, tol mayal hach kam waloni. Okan. Okan. Yuj wal Dios, mam. Malin, a naq june'. Tom ach max hach jay, wune', tom ach hach jay yin waloni, tom mayal hach kami. Pero yuj wal Dios mayal hach jayi, okoq on, okan b'ay na, okoq on, okoq on. Nicol. Nicol, Sebach. La, ila', wal naq Xhunik la, mayal jay naq. Mayal jay naq. La. Tzet chi? La, wal naq. A jun chi na' nani, mayal jay naq, y chi jaq' bienvenida naq. Tinani', achinwoq ab' naq, hach q'ajel naq, y a' ok junoq kolq'ab' yin q'ab' naq, y junoq buen zapato, y jun mejor pichilej, a jun tu' hoq ja' ok yin naq, y kax maq'on kam no' wakax b'aq'ech, yujtol hoq jaq' junoq q'in, yujtol a jun hin k'ajol ti', axka tol kamnaq, palta mayal iktzoj nani. Kaw chin tzaloji, yujtol chi meltzoj jun hin k'ajol ti'. Xan tinani', un axka tzetal max jun tu'. Ya, mira, june', june', ton, ton, june'. Mayal ok hora yet chin lowi, mejor a hin toj ti', maj k'al wetnej hin k'ul. Nicol. Uy. Sebach. Mano kan. Cha, tzet ch'uj b'ay tu', cha? Cha, wal jun mimi. Tzet ch'uj way, wal weqlab' chwila', toq ay b'ay ch'uji. Es que jay naq juxhtaq. Mak juxhtaq? Jab'isa? Ha? B'ay hin mama, hin mama taray. Ay q'in nani, ay q'in b'ay tu'. Awtej teq ayin, hach, un favor, awtej teq ayin, asan tol, cha. Cha, tzet xan k'al lekan hach ok ay, moj wal mayal hach oktoq, tzet ay jin. Xok, ow yili ha sat chi wila'. An ti' k'am chin oktoq. Tzet ch'uj yab' b'ay yul na tu' nani, xan tol chex weqlab' chi wila'. Ah, es que a naq juxhtaq, Xhunik, mal jay naq. Jab'isa winaq tu', axtoj kan ek' jab'oq, toj txon kan el a tx'otx'. Mata k'am chal axka tu'. Yilxa, aq' mimank'ulal yin naq. Ila, mimanxa tiempo chin ayji ek' a k'atan. Mimanxa k'al tiempo chi wiltoq komulnajil ti'. Palta k'amto k'al juneloq chaq' junoq no' wakax ayin yet watx' chi waq' tzalajb'oq k'ul yetoq heb' wamigo, yetoq heb' wet ach'ejal. Pero la, es que ayach k'al ek' wetoq masanil tiempo, mijo. Manchaq jot a pixan axka tu'. Chi kocha' jay naq juxhtaq ti', axka tol kamnaq naq, nani mal iktzoj aj naq yin hin pixan ayin ti'. Mata chaq' mimank'ulal. A ach ti' ayach k'al ek' wetoq, cha chi' k'al chib'ej, chach low wetoq, k'am a pena, ayach k'al ek' wetoq a ach ti', mata man kaw chot a pixan axka tu'. Ex tol mayal heyil jun ab'ix ti'. Tx'an Biblia chi tx'ox syab'ixal kamk'ulal Dios. Axka jun b'elan q'anej chi yal axka ti': Xiwil kamk'ulal Dios yin anima b'ay yul yib'an q'inal ti'. Yuj tu', kaxk'al jun hin ch'an k'otan ayin sk'ajol hin ti', palta max kin ya'teq, yet watx' a masanil mak chi a'on ok yin sk'ul, k'am chi k'ay kan el sq'inal heb', palta ay at yet heb', ay sq'inal heb' yin tojb'al q'inal. Na' b'a a k'ul yib'an jun ab'ix mayal jil yet jun txolan ti'. Man asannejoq chi tx'ox skamk'ulal Dios, palta chi tx'oxo' tzet modo chi yun kob'eytoq yin kocreyenteal. Axka mayal jila', ay ab' jun winaq ay kawan sk'ajol. Naq b'ab'el winaq kawal mulnajwom naq, kax chi tzaloj k'ul yet chi mulnaj naq yin b'ay stx'otx' smam, kax k'am chi aj ch'an sat naq, k'am chi puchanej b'a naq yin smulnajil. Palta a naq tzunan unin tx'oq yel snab'al naq, kawal chi peqb'i naq yin saqach, kax isaj naq. Max etax el snab'al naq yuj trago, kax nab'ak'a chi k'ayil stumin. Kawal max yaq' k'ixwoq smam yuj tzan k'al tzet yob'taqil chi watx'nej. A yet max q'anil sataq b'ay smam, palta axa max cha'oni, chi yal jun ab'ix ti' tol max txonil masanil. Lajwi tu' max michaj k'ayil stumin yin trago, yin saqach, k'al yin ajmulal. Amank'wan max lajwi stumin naq. K'uxan wal yet junel tu' yet max lajwi stumin tu', ay ab'ix ti' max chi tx'oxo' tol max jay jun miman wajil b'ay jun konob' b'ay ayik'oq. K'am tzet chi lo' naq. Axa toj naq q'anon smulnajil b'ay jun cham aj b'ay kajan b'ay jun konob' tu'. Kax max aq'lay smulnajil naq. Max cheqlaytoq ilo' txitam yuj cham b'ay jun k'ultaq. Tx'oqxa chi tit swajil naq b'ay tu', kax chi yochejxa k'al naq chi lo' jab'oq tzet chi lo' no' txitam tu'. Palta k'am mak chi aq'on jab'oq yet. Ay jun lugar tu', katatu' b'ian max na'on b'ay sk'ul axka ti': ¿Tzet yuj xan kaytu' chi wut hin b'a? Maxa jantaqoq heb' majan hin mam tinani' chi yaq' sobra tzet chi lo' heb'. Axa ayin paxoq lanan waq'on kam hin b'a yuj wajil kayti'. Yel watx' hoq hin pax b'ay hin mam, kax hoq walon b'ay axka ti': Mam, kawal max ok hin mul b'ay Dios, kax max ok k'apax hin mul ayach. A tinani' manxa hin mojoq chin alok a k'ajoloq, xhi naq b'ay smam tu'. Palta a yet max cha'on yatni smam jun sk'ajol ti', max ok q'in, max allay ok pichilej, max allay ok kolq'ab' yin naq, max allay ok xanab' naq, xhi jun ab'ix ti'. Kawal max tzaloj sk'ul smam naq yet max meltzoji. A naq uninalej ti' tol k'aynaqtoq, maj ok castigo yib'an naq, maj tzulay naq, kax maj intaqnelay el yuj smam. A puertail na jaqan b'ay, maj maqchelay b'ay. Palta tinani' Dios chi yochej tol chach meltzoj b'ay tinani'. Axka jun ab'ix tol mayal jil yet jun txolan ti', mayal tx'ox skamk'ulal komam Dios. Yet jun cham winaq tol yet max meltzoj sk'ajol max chalay k'apax jayoq, axka tu' k'apaxoq lanan ach yechb'anen komam Dios. A cham max yaq' sk'ajol yin te' cruz yuj komul, ayon moj chi yateq yowal k'ul Dios jib'an, palta a Cristo max yaq' b'a yin xajanb'alil sataq Dios. Yuj tu' alajteq a mul b'ay cham. Cha' Jesucristo yin a pixan yujtol tojb'ilxa a mul yuj skamichal cham yin te' cruz. Axa tinani' tok'al cha' yin jichk'ulal swatx'k'ulal Dios yuj a kolb'anil. Chi je' alon axka ti' wetoq: Ach hin Diosal, max ok hin mul a sataq k'al b'ay heb' wet animahil. Chin q'an a mimank'ulal wib'an. Cha' hin junelxa, Mamin, axka onenal wayji. Chi wochej chin ayji ek' hetoq yin tojb'al q'inal. Chin cha' tzet chi yal a q'anej, tol masanil hin yob'taqil max ayk'ay yib'an Jesucristo, kax nani max hin a saqb'anej yetoq chik'il cham hin kolomal. Yaq'oqab' cham Espíritu Santo hin tek'anil, hin tzalojk'ulal, hin yaynaqil, hin masank'ulal. Chin q'an masanil ayach yin sb'i cham hin kolomal Jesucristo. Amén.